Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappokku, silessurekku maneng. Di video kita kali ini, kita akan bicara, bincang-bincang bagi cerita. Bagi cerita mengenai tentang Lebaran, tentang Idul Fitri di suasana Idul Fitri di kampung orang. Wah, akku ke more. Akki ke je kampunna tauwe. Ai kampunna tauwe. Beda-beda, beda suasana. Beda ada. Saya kesini aja melo malleppe tauwe. Seminggu ni, kawan. Seminggu, seminggu. Seminggu di. Ya, dokter yang tadi puasa. Biasanna tu ko mappakkuane ki kampong. Seminggu ada lebaran. Sibu ni, amul ni, sibu. Amul ni sibu. Sibu ni. Mappatabia pakeang. Baju baru. Baju baru aja. Baju baru. Nah, moro-moro sentral ke pandemi je. Ayo, tengok, Pak. Tengok, Pak, di. Iya. Ah, iya, ciri khasta je iya, lebaran, Pak. Ahli, wali. Kita tu ko main aja. Beda Pak, apalagi wattu tana-ana. Wattu tana-ana minggu-minggu terakhir itu ai. Lengka ni baju baru. Iya. Oke. Sebelum jokka malleppe' sadia maneng ni. Tiba si Wandoni sandala e. Oh, iya. Sadia meni onrong. Dia onrong lemari. Sadia lemari nonroi. Iya. Langsung yala mani. Eh, ngerato mata-mata. Pengen kampung. Pengen tebe lah, suka becia. Eh, melli maneng bettaku waju baru e. Melli maneng bettaku waju baru. Iya de' welli waju baru. Nah, boleh bicara aja malleppe, mah, ya, deh, Pak. Mah, ya, deh, Pak. Eh, mah, ya, deh, biar langkah waju baru iya e. Toh. Nah, dia mah, ya, deh, ternyata. Eh, isuro lao jokka cemme. Lao jokka sentral. Oh. Ah, ternyata memang terus mulai yelli. Na wengerang biasa ro. Jokka, jokka sentral to, wengerang biasa sulara tereng, sulara ponco, ngape ero ke gambar-gambaran ya Allah? Kafe-kafe. Senok pe. Weh. Engka to tu double pinggang. Murah tu. Oh, double. Eh, pinggang. Oh, ro biasa maneng. Engka biasa ro akkotu double pinggang. Bingung ke, akhirnya kita, akhirnya kita selingkuh. Double pinggang, Pak. Biasa, sulara mappakkoro, masih bawa waju kameja. Ah. Aku gitu, aku kita beda istilah biasa, kita biccu, pakai iya. Bami. Eh, wattu tabiccu, de' nassa ko degaga waju baru. De' nassa lepperenna. Oke, betul. Wajukku sitoli. Eh, biasa tu kembar wajukku anrikku. Emang ya, bukan, bukan. Iya, makkua silessureng ta. Wah, waju kameja, tette pada warnana mi laing. Kenapa? Apalagi ko biasa tu ko melo malleppe tauwe engka to tu botting. Iyaro tu tujuanna mata nolak. Iya, cewek warna baru. Eh, tujuan begitu ya, botting ni. Ah. Dia ni yang lihat aku botting. Pake iya, nure-nureku. Pada-pada. Bolane lima. Oh, ampun. Waju kameja, wah, sapar meo. Sapar, jadi ko selepareng to. Selepareng ni. Eh, kan ko magamis maneng ki olo limae. Limae. Pas lesu pada-pada massikameja maneng. Oh, betul, betul, wah, betul. Apa ko sebottingeng. Eh, sanna pake. Jadi makkita, jadi makkita tauwe, masa sama gue jumbo. Ah, lima tu kan. Sisala wattu tana-ana. Iya. Suasana lebaran. Sisala, de. Kalau ya sibaki tomatoa. Aman. Isi belum. Iya. Negara tomatoa. Bole ni, bole ni manu malleppe. Eh, lu mati ke manu e? Oh, igere. Pak, itu, itu, Pak, iya, iya, iya. Ciri khas, ciri khas ada tu. Kan, apa dia tu? Akki bola. Kan ako masala olli pu imang, ya, sappa baca doang. Atau olli jokka ti manu, maggere manu e. Iya. Pasti giliran akkoro. Engka tu giliran-giliran sendiri. Si akko massilessureng. Engka giliran apa lainnya? Engka urusanna, ya, apa lainnya? Engka urusanna majjeppa manu. Tikkeng manu e. Engka urusanna molli pu imang, aku urusan molli pu imang. Iya tu kan sisappa. De' cce paling maressa ko ujokka bolana pu imang na makkeda benena. Baru-baru messu, ko molli maduppa. Yolli mabbaca. Yolli mabbaca. Astaga, sappa lade imang. Uni malleppo, engka makkasujadamu. Ai, engka ke dibiccung ya, cellekko. Oh, amma. Motor apa? Iya, madoja, nasa aja madoja, madoja. Madoja. Malleppe te baja. Eh, maderi to ko wenni leppereng i. Cia tu matinro mate. Cia. Cia. Iya, mappakkotu cia. Tu basa ma, tu basa ma, aja madoja lo tu manu. Malleppe. Iya, iya. Tu basa, basa. Lettu ke seppulo ressa nappa matinro. Nah, gitu. Iseng ya, pake waju baru. Nah, itu tu bikin kan. Masih dalam baru. Iya, iya, lo di deti-deti anu, deti-deti cappu ramalang, heba lade ni koro. Kemmani patasangnge, anjena. Doe. Itu mono. Dina lade ni patasangnge. Aku biasa ya. Eh, ki selo bulo. Kan ako de' to melli patasang anu sappa busi. Busi motor. Oh, yalo kebanong-kebanong kona ngoceng-ngoceng. Wah, messu maneng itu. Colo aji, yanu, yappiak bawang nappa, ah, malleppo. Iya, pepeng ya. Kira saya kata ya, saya sasin aku tak malleppo i. Iya, Pak. Ai. Biasa dia nang busi mana. Dia dia nang liang. Busi. Kurang tahu, ah, oh, iya. Wah, dia coba biasa. Eh, pura ka yagilang gara-gara apa tu? Palleppo matinro si tau. Maleccu. Iya. Ero, ero kan pake minnya. Ero, ero, ero bisa, toh? Bisa pung. Eh, to si iya biasa, anggota-anggota aku si maneka. Eh, iya, aku itu ki monri bola atau ki dare e. Lu makin itu monri bola, padahal liur di tanya. Bola. Masa kalian bola ya? Tapi pakai bola itu kabur. To si iya biasa tu, eh, monri bola. Tapi mengurutkan ni, eh, perumahannya. Eh, ya si beci-beci ini. Apa aja kena lolo. Bahaya balik, balik, balik. Tega, tega pi ko puasa ki macawe saloe, macawe lade ya saloe biasa. Ngesos to. Tette 10 ele ko moto ni ko ele aja na mattaro ni salo. Cemme, lettu rawinga. Tapi cemme bawang. Nah. Iya, nangi bawang. Cella matanna taro wai. Jadi ni siaga tu. Cella matanna taro. Iya, ko selalu manre boloi. Ko selalu manre boloi. Engerrangi tu biasaro, akko tette 10 lah to, atau pura loro, sijanciki jokka saloe. Mabbaje. Oh. Ah, mabbaje. Ada mabbaje. Mabbaje, iya, iya lasang jadi, ko lisuki bola, de melo ri nogoki, apa bolokki baje. Lalo tokki mala apa? Ah, ko lamang cella mata mereng, marakko liwa. Iya, metto. Liwa, liwa. Semakin hari semakin macai, semakin macai. Jokkaki mala daung. Aja dah. Jokkaki mala daung. Jokkaki mala daung. Mabburasa. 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 Toni. Sama lu toni apa jokkaki si mala daung? Iya, mala daung. Mabburasa. Kita kerudung mana jokka. Sibu ni tekkoni, sibu mabburasa, sibu toni mabbeppa. Mabul beca. Madariga ko mabbeppa tau tualamu. Pasti selalu ni. Iya, Pak. Wah, lolane sa dijeppu. Lolane sa dijeppu, Pak. Kada emma. Kelas siaga iya apa mula puasa. Kelas lima menika apa. Kelas seppa ako magguru. Iya, iya, iya. Nah, liwa metto lepereng di. Nappa paling manu tu ako esso lepereng. Esso lepereng ni. Aku tuh yang mondok. Wah, itu mondok puncak. Apa aja kau ini, yang mati tuh. Biasana tu to, biasana sebelumna ako esso-esso biasa, de si tu isedingi, de si tu isedingi sampai subuh ke masigie. Iya. Makku ke esso lang rapi na esso lepereng. Manengka isedding batau. To, napakku tu? Iya, Pak. Iya mi bawang. Makku moto ki isedding. Iya, dena. Apa ada kok desa kebun aja mata. Massempajang subu. Dena, dena tu melo matinro lagi. Apa mami itu tadi? Kalau jokka mallaba. Nasiruntu, nasiruntu tau cemme, magatti. Jokka melli sampo. Jokka melli sampo. Jadi, iya sala tu kaya melli anu melli. Minyak rambu, minyak rambu. Itu tu minyak rambu tomatoa ku sih lah. Apa? Minyak kemiri. Ah, minyak kemiri. Ah, ciri khasna itu tomatoa. Parfum. Mau banget langsung mau ya parfum. Nappa parfum itu parfum. Siru, siru kan apa yang mana-mana ya. Biasa parfum anggota itu. Iya. Lop Sahara. Itu lo tadi bauna, emma tu, upake. Parfum yang tahu. Kan jokke pole ni masigie. Engkai. Iya. Di parfum, tu iya. Tonre parfum na wiloi. Oh iya, ko jinne ladde upake aku. Wai, coba, itu aneh. Cerita lo. Pura ni sessai itu biasa ro. Naressi no tau tende bauna. Oh, iya, oke. Mau melalai bauna ne. Oh, iya, Pak. Apa nasi campur, nasi berinso? Esso lepper jadi massiara. Makkalegangeng ki. Iya, dia bilang makka siaga bola. Massiara, massiara. Siaga dia bola. Dia aku jamin. Mana enggak? Itu masalah dia. Desa tu nakujama, oh. De, massiara, apa burasa nanre. Makkalegangki, makkeda siaga ni bola. Oh, iya. Siaga ni bola iko. Aku iya biasa waktu ku anak-anak, ku macce kan ku bapakku. Nah, ya, biasa. Masih burasa? Hah? Kan masih kita apa? Baca-baca. Oh, baca-baca. Oh. Terus iya biasa tu pammulanna tu. Kan, makkeda mopi je level-level anak-anak. Iya. Depa wedding macce, makkeda makku to, "Eh, toppeng pi aga? Toppeng pi to, ulle manu wedding macce ke anggotamu." Jadi penasaran ya toppeng mana, narapi toppeng malleppe to, mana to, malleppe to. Nama lolona rasa kayak sakit jokka massiara, karena massiara dia to. Massiara dia. Loroni lo bola apa mula bawa cappa, waktu cappa. Apa no, ya kita udah, Kak. Kena ipaguru ka to. Kere pammula cappa ni, ulo siba cappa. Kemana ke sini anak? Jokka di Jalan Lembu, jokka Sentral. Apalagi ko nissengi engka si ada anak. Jokka ke Sentral buana Aji anu. Mega tu nalai juga. Mega tu, tado pusat bisi anak. Baik. Nah, ketika situ ya, anak. Anu to, anu gare, passidekka, passidekka to, passidekka. Nah, passidekka ni. Nappa idi anak-anak biasa sela doi baru. Kan doi baru. Iya, biasa Pak, teh. Doi baru. Ipoji je. Itu mettoto. Udah, metto-metto. Di sisa buang, di sisa buang mettoto. Udah. Kalau mana ya, itu sih iya balancai. Akko Idul Fitri masiga mau massiara e, apa madari nagere memang ni tonni, iya, lapor. Oh. Idul Adha. Iya, Pak. Oh, pati mata aja. Bayar tette 10 di dua aga. Udah mi loro. Terus sama apa sih, masih tahu dengan aga? Ya lu mau gere. Iya, orang lapor. Sapi. Konro e makkonro. Konro. Makkonro. Orang lapor nagere teh. Loro meni teman. Liwa. Aku makku ke hama. Ini kampung teh. Iya. Masih sakit saya. Modal kita mata ya, keluarga. Apalagi yang begitu nih, Bek, ya? Iya. Kurang lapar, kurang lapar. Oh, iya. Telepon kita mata ya, Mak. Taddampengekka Ma ko engka salaku. Bapak, taddampengekka ko engka salaku. Awe, puang. Iye, iyena song-songna uje ciri khas ladde kira. Iya, Pak. Sejam masigi, desa. Sejam masigi, desa. Desa kan katanya itu naputar. Katanya apa di je? Iya. Di takbiran. Tele macing gas mata kabre. Hah? Aki masih ya. Aki masih ya. Iya, iya, macam ni. Iya, iya, iya. Udah ya? Oke, gitu ya. Akki masiji. Ya, gitu ya. Sama. Oh. Oke, macam season. Yokki masiji. Kalau biasa bilang, kita main, biasa kita main, tapi sering bisa. Anu tosi, masalah-masalah, ikut mulai takbirang itu. Sama dong. Mak, bala. Bala, bala e. Ya, masa nggak? Jangan malas, jangan mak, bala. Apa ngereng? Iya. Apa ngereng? Maka kangenni, astaga. Nah, kita kesini sih kalau ada. Manang takbirang, makkola kan kecelakaan, sileppo. Ah, malasi maneng ni. Nabahayakan alena masyarakat e. Kalau tu anak kecil nasi kan leppona. Iya. Lo kecil malah pepegang ni. Iya. Nah, mulai makan-makan. Aku udah dia pro sebatunya masiji. Iya. Dia kalau tu mah. Akki masiji kata-kata. Apa dulu ya, Bang? Oh, pokokna de. Terus si iya biasa tu, apa ko sempat kae macce siseng. Macce siseng lomba. Lomba, iya kiri masiji e. Takbir keliling. Ah, takbir keliling. Ya ternyata ero tau to, pacce maneng ala musi. Idi nappaki pammulanna macce lomba. To? Jadi kubawa ibu, kubawa ibu. Napedesi koni oni. To, natosi iya, apa, apa penasaran ni? Lolo iya to? Lolo to, berhasil mu. Aku tette, katna to. Lepas bere, lampar ki. Iya, ayo tette mulai gitu. Suasana lapar. Iya, iya. Cedde mani. Kasi. Jadi anu ni. Minggu kan. Boleh lagi boleh keluarga. Pertu biasa iya. Anu tero beli jadi tradisi. Kuliah aku betul aku bola to. Kan iya iya to maksudna pengontrakan ke masigi e. Iya po iya iya po wadde terakhir iya to paling terakhir madde lensigi e. Iya laca pintu masigi e. Iya. Kita di radio e, to. Jadi ero keluarga asal aku masigi e bisa di wettu bola. Nah, teri ero bola ada tomatoa e nene-nene to. Iya iya. Iya. Aku rumah tu ada pungo yolo. Wah, iya. Nah, pero udah itu aga nappaki nappaki sadar, oh ternyata sekeluarga ki sebagai. Betul. Sedang-sedang tu. Keluarga pale iye, padahal ero tele siruntu ki sikolah e. Ternyata keluarga pale. Wah. Liwa liwa liwa. Sedding bola ya dapur ini. Padang tu ya wae kesi. Anu tu di, masih nasi teri-teringan. Iya. Takut tau nara monro wettu maddeppu maneng ki. Iya. Keluarga. Tega ri wettu. Awa aku ke. Ya, isseng yang ada di kerja. Ya sudah mudik. Leo leo aku ke. Dia di sana bedanya leo. Astaga. Terpatah terpatah nama macam ni dia. Pura, pura leppe, purani massiara. Arawi-rawinni. Yoli maneng ni tu? Lesu massiara. Jokka massiara kuburu. Jokka ni nasi boleh. Wah, massiara kuburu. Iya massiara kuburu. Massiara kuburu. Massiara kuburu. Waju baru ta maneng mu mae pake. Sesuai lagi waju baru. Sesuai enak lah hasil. Mabok bisa ni. Ada yang masih lain. Kira-kira nalesser waju baru. Jadi waju baru tellu messi dipake. Makkukkue mani e. Jangan usah diga kepikiran tu. De, boleh de. Iya. Ini wettu tanah si ditakki. Oke, le mabbaju barang ki idi de. Iya. Sibawa no aku beli tomatoa e masa. Tomatoa e. Nite nite na beli boleh mabbaju baru masi nite. Tomatoa e harus. Ero to kan napikir harus mabbaju baru anakku. Setiap lebaran. Idul Adha lasi. Kilometer ini bukan baju baru tu. Ciri khas motor ini tadi. Iya, Pak. Iya. Beda, beda. Susah. Aki beda ki kampung, kampung na tau e, sibawang kita mata si beda kata mata. Nah. Dapat pilihan tu yakko narampe ni. Nabahas ni masalah tomatoa ni, apa tu balla parenni? Iya. Muhammad Rasulullah. Jelle ni. Teman-teman, kayaknya. Ya, kayaknya anak muda rakyat. Liwa, liwa. Namun ini keraga. Jadi, maksudnya, anu bahas ni juga masalah tomatoa. Bahas masalah tomatoa. Nappa idi, idi ero tu pasti marasa durhaka tau durhaka. Iya, tempat durhaka kayak. Yakko mate made tu. Langsung sedih. Ya lo, ya lo acara apa aja deh kayak gini metode nanti lagi. Iya, oke. Ini nopo. Jadi tu tenang anu, lomba mattakabbere, lomba gak de. Lomba. Kalau sini lomba dia tu masiji. Ini masiji. Mattakabbere bang, itu masiji. Oh, macam lagi. Masih sebagai mana? Melalui. Kudu gagal. Masi sele-sele. Iya. Purani bangsa setengah jalan. iPhone ini tu. Di PlayStation. Oh, iya, anu Ustaz Jefri. Aja. Itu mani halat tu subuh. Monitor monitor ruat tu subuh. De, ko tu wassubuh pas meloni de pija natama sempajang e. Biasanya tu masulawar de ke subuh. Iya. Takbiran. Langsung ya. Wah, langsung bisa disemang. Ni, langsung bisa disemang. Iya mi lo nak ada susu takbiran terus. Sesuai ke Idul Fitri. Sesuai mana? Tekabre. Tekabre. Idul Adha mi. Idul Adha, tellu. Oh, ya. Lettu mi asera, lettu mi asera. Iya. Itu mau ini. Asera. Asera, asera. Apa aku mengeri deh, pindah ni, pindah ni, kok agak agak. Asera. Artinya Idul Adha. Dan maksudnya kan wettu kurban manenni ya? Iya. Engka tu biasa iya tu anu, leppereng. Kan masigi biasa to? Siaga wegang masigi biccu. Iya. Baru-baru nanti yang lepper to? Iya, yang lepper. Oh, iya. Masigi biccu mua, Pak? Iya, Pak. Sempi. Ciwi masigi e. Napa tau e, akki metto meni bere lalenge massempajang. Iya, sekeluarga pacigi terpal. Akko laleng sekeluarga, iya. Ada? Oke, iya. Pacigi terpal khusus. Jadi itu dia. Tapi teppenno masigi e. Ki lalengngi di. Iya. Ko onnie de na penno masigi e itu. Lapor. Ko onnie de na penno masigi. Lapor. Engka maneng ni tu tau ri kampung e nakkeri, tapi Iya. Engka maneng? Pas sompe e, pasompe. Iya. Engka maneng ni? Wala apa nih? Engka maneng pa Kalimantan e. Pa Kalimantan, pa Samarinda, pa Jakarta. Sama. Tau de nakkeri, kerita maneng? Iya. Tapi iya. Atau paling anu, paling anu ko, akko mette desana kaita. Sekali nengka ma, de ko mau bangko e. Engka mau tanre. Engka mau como, engka mau roko. Kita nggak bolo. Ternyata dia tidak beli arena. Baru balanda i modele'na. Iya di. Becco ko baru banget tuh mungkin anak. Ku itu biasa gode-gode kan. Anak mau di. Dan nanti abaju aja. Colo sesunna tu. Dia abaju. Karena satu dua nih. Macam maleppo. Mama. Ada anak muda kan dari kampung. Iya. Walaupun nang kebal. Macam maleppo buahna. Iya. Iya, balik lagi ya. Makanya kapan? Dulu akko mulai cerita. Baru kesel kan aku. Jadi gak mati. Iya. Mungkin kan cerita magere manu, cerita akko mu leppa manu, apa karo? Cerita-cerita manu? Akko igere manu e, madari tapa Tuh, ya kan? Ulang. Itu udah tiga ya. Maka tau si ke ketu anu. Biasa wettuku ke isuro magere manu atau isuro matti manu. Ketu nasuro ke pima, kada ke ini. Ya, akko iya, wakkatenni mi iya, tadi wakkatenni. Ya, apa tuh? Aga na iya, ke ini ko pima magere manu biasa ko. Panuna, panina. Panina, aja nakenna. Panina, aja nakenna. Pura siseng. Terus ya, ini, Pak. Manu bangko ero. De mana pattu naleppe. De mana pattu e? Ero ure ellong. Pakai rere hui, Bang. Majjallo. Iya, panuna. Panuna ada lah, ya. Anu bangko tu, nah. Dia mina di bangku lagi pagi, Pak. Gere kedua tu. Iya, gere kedua, nah. Oh, lebih mau gere nih, Bang, dengan iya, posisi yang sama. Episode pertama ya. Oh. Tapi mulai. Iya. Jadi, ko misalnya melo ki magguru magere, sorry ya. Magguru. Deh, maksudnya tu, magguru itu magere manu. Kamu de mana pattu igere, deh, Bang. Pada itu sih geding. Pakai tau si gaji taunmu. Oke. Karena Karena maksudnya tambah leppe ya, dulu. Agak asing. Karena de na mate. Karena de na mate, tokko memang. Tokko memang. Aku lagi jauh lagi, lagi. Aku tau si dia asik. Uri gere. Iya. Tapi de na mate. Tokko juga ya. Tokko memang meki, pura igere iyappani. Apa tokko memang lari? Tapi gue mah yakin, oke, gue gere. Iya. Yakin ini modern itu apa? Terus lebih paham. Ya, akko manila. Manila, manila mawerre lada. Mana kan? Iya, mawerre lada manila. Akko manila sengadi harus tu iwatang juga. Apalagi lari. Tambuk, lari. Apalagi tambuk manila. Akko iya. Tambuk tak ada tau apa manu? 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 Net, ah. Tanah hati. Mau orang ya kalah. Liu, liu. Manu liu, jadi manu wettu mapak rumah kampung. Ya. Akko manu ayam potong e. Ah, iya, ko ayam potong dah. Mana? Ah, benar kan? Nah, ada jadi tradisional itu, nah. Malam ada. Ah, betul. Makan cewek tuh, Livana ah, pima itu nama? Penno dara lale. Livana pima dah. Makan, makan. Mana ada sama siapa? Magere manu, pura kau ni, pada kita matai. Selai. Iya. Baik. Itu ya magere manu, de mana gede-gede. Kan. Oh, dia makan. Iya, dulu. Yang dari mana? Tapi dia tau si gala. Iya. Kamu mau dari tuh siapa? Tadi kemana? Dari mana, Bi? Ki ko alappareng de kan? Kan akko anu iya, alapparenni, wenni ki mau igereni, akko alapparenni. Ya, ini. Wenni iya mau